पानी। पानी आवे नहीं? पानी आए। पानी आए? ओ, पानी। ओ, अच्छा, ये। सोच भी रहे? ऐसे भी रहे? आधा दुनिया से निकल गया था, मैं ये रूम मेरा रहा। ये रूम। हाँ। हाँ, nine people. Nine people. हाँ, साइक्लोन आए, ई फ्लो सब निकल गया। ई सब? या, ई एक टीन तो निकले ला, तब वो शटस करा, ई फ्लो सब निकल गया। पता नहीं किसे बीच ला फ्लो सब घुरे लगा रहा। ऐसे। हाँ, 1 o'clock। 12 बजे उधर उड़ा है। Continuous लगा, 9 hours हम लोग रहा। हमारा डोटा फेंट हो गया, फेंट हो गया हमारा डोटा। कितना बड़ी? फोम, फोम में। हाँ। हाँ। इसके फिर रात की हम लोग, हाँ। एकदम ऐसे। So they say our floor is popping up. Yeah? Oh, so because of water or the wind? No, no, the wind. Wind. There are nine of them in this room. हाँ। बस ये काम ही मुझे चले, ज़्यादा, ज़्यादा। स्प्रिंट करता हूँ। So, I noticed that you have used, in some places, your strapping, right? हाँ। But where the roof went, you were strapping there also? Strapping, yeah. But it still went. With the roots was there. हाँ। So the part of the house that he built, this new part, है ना? हाँ। That is the one that went. हाँ। आप लोग के कमाई? हम तो स्कूल टीचर हैं। स्कूल टीचर, हाँ। कौन जगह स्कूल? नईकेलिकोसो। कौन? नईकेलिकोसो। हाँ। बस हमारा इधर फादर, मदर, वाइफ हमारे घरे रहे, भाई हमारे साथ है, फाइव डिपेंडेंट। और लड़का? हाँ, लड़का। One daughter. One daughter. One daughter only, one daughter. पाँच जन के अंदर का। डोटा कहाँ है? डोटा है? हाँ, हाँ। हाँ, है। Daughter is around somewhere. He's a school teacher, Naikelikoso school. हाँ। Primary school. Primary school. So all of you were here? Yes. But nine people, some other people came too? Yes, yes, two cousins. Okay. Two cousins and auntie, uncle from that side, they came to stay with us that night together. So we all went inside that room. So what time did that fly off? 12 o'clock. So for 3 hours, nothing happened? No. Because it started probably, what, 8 o'clock? No, the wind was very strong. No, wind was very strong from 8 o'clock. From 8 o'clock. Yeah, the first, the wind was struck from this side, so the branches were broken on that side. So when the wind from that side then blew. We tried to secure our house from within that time. How? What did you try to do? We tied with the rope. With the wire. Wire. बाहर ऊपर से रस्सी वगैरह। No, inside, and try to, भीतर से wire से सब बांध के सब रोक सकते हैं। Even नवा वाला भी लगा रखा। हाँ। तभी उड़ गया। हाँ। Okay. So then even the new portion they tied down with the rope, but it still went through with the wind. Okay. बहुत तूफान चला, इतना देरी नहीं चला। संझा 3 बजे से हम शुरू करा बांधे, 3, 11:30 बजे घर में। Backwards. Don't walk over. नाम गया है मैं, आप बुजुर्ग आ रहे थे हम लोग। बहुत भारी तूफान आवा, हम लोग के जो घर है, काफी नुकसान पे। पत्नी हमारे यहाँ पे, लीलावती, हम लोग सब कोई बहुत मुसीबत से रात भर, जी रात 11:30 बजे रात हम लोग घर उड़ गए। ऊपर, काफी ऊपर हम चला गए, हमारे दांत भी टूट गया एक तो। बहुत बड़ी मुसीबत में चला, छोटा लड़का हम लेके गए, एक रूम में हम लोग सारी रात बितावा हमने। बहुत बड़ी दुख काटा हमने, जो कम से कम काटा है। इसके फुले उसी से लोग तो रोएला बात है, मुसीबत में पर चाहिए। बहुत भारी मुसीबत है। बचा पाया कुछ चीज़? हाँ? कुछ चीज़ कुछ बचा? हाँ? हमारे रूम के हम नहीं बचा पावा, हमारे रूम के कपड़ा सब भीग गया। हाँ, सब बता दीजिए। हमारे ड्रॉ सब, सब चीज़ हमारे Friday. Friday. ड्रॉ, कपड़ा, खाना, पानी, हम लोग सब भीग गए सब, कुछ नहीं बचा। जब जोर हवा पानी चले शुरू भए, उल्टा तूफान आए शुरू भए, आप लोग यही घर में रहो? यही, हाँ, घर में। घर में रहा, सब कोई घर में, सब पटल पटल, कोई कुछ रो आ गए, कोई इधर इधर भागे, कोई उधर भागे। हाँ। कोई चोट वोट लगा? थोड़ा दांत टूटा है, खजमा मार करी, दांत टूटा ऊपर से, गिरा ऊपर से लकड़ी। लकड़ी। लकड़ी पर, हाँ। तो मुसीबत, भारी मुसीबत काटा गया मैं। लंदन भी हुई है। अरे, तो इसी से कोई घर सुन। साथ ला बत्ती का रकम। हाँ, केरोसिन स्टोव की। अच्छा। प्राइमस टाइप है ना? अच्छा। मास्टर खैयूम आई के हम लोग के मदद करा, अभी तक तो कोई मदद नहीं करा हम लोग के, लेकिन पहला बार यही लोग आई के हम लोग के सब चीज दिस है, काफी चीज हम लोग के मदद कर दिस है। हम लोग बहुत धन्यवाद दे, हम लोग का देख लिस है ना। हाँ, खैयूम बहुत चीज माँ मदद हम लोग के करिस है। खैयूम बहुत मदद कर दिया है हम लोग के लिए। नहीं तो पल्ला बंद रहा, हम लोग नहीं जान पावा कई बजे उड़ गई ना। हाँ। नहीं जान पावा हम लोग कि कई बजे उसके घर उड़ गई। तब जोन टाइम सवेरे, बहुत सवेरे जैसे 5:30 भय, तो हम लोग जोन टाइम थोड़ा हवा कमती भी था, हम लोग देखा, तब तो घर रहिबे नहीं करा, वहाँ कुछ रहिबे नहीं करा, जितना सौदा, जितना सब चीज, कपड़ा सब उड़ के भीज गए। खाली लोग के एक एक जोड़ा कपड़ा बचा रहा, जो पहिर के यहाँ भीतर आई। और कौन कौन है घर मा? ये और दो लड़की। और दो लड़की। तीन जन भाई लोग हैं। दो लड़की। ये लोग तीनों सोशल पे हैं। उसके तो आई जावा मिले, ये लोग के तो जैसे कोई है नहीं ना। हाँ। सोशल के आया है। आपके ध्यान में कभी इतना ऐसन तूफान कभी आइस? नहीं आइस। नहीं। इतना ताकतवर नहीं आइस। 250 knots में नहीं आइस। भैया, विंस्टन टाइम यहाँ बहुत नहीं रहा ना? ना, ना, ना। कमती रहा, लेकिन ये तो बहुत क्योंकि जन बोले कि बोले बहुत देरी तक बोले हाँ, हाँ। जैसे 6 बजे चले शुरू करिस है, हाँ। लगभग सवेरे 4 बजे वो जाके जैसे हवा कमती भय थोड़ा। हाँ। ये तो एक रकम हवा चला है। हम लोग नहीं, नीचे। ओ, आज नीचे। ओ, साधारण वाले। Brother, plastic है तो भाई। यहाँ पे ऐसे रहा। कैसे, राइट? आप लोग के नहीं डैमेज भय? हाँ? Because पानी बरसबे नहीं करा है। पानी नहीं बरसा। हाँ, खाली खारा पानी मारी। तूफान से। तूफान से। Heavy rain तूफान से, पेड़, गन्ना देखो, सब, सब। पानी यहाँ भी नहीं कराई तूफान। नहीं, हम बोलता रहा कि हम लोग जो different NGO लोगों के संगे काम करता, इन लोग देखो जो Muslim Aid Australia है, ये लोग हम लोग के संगे काम करे हैं, अभी वहाँ सेवाश्रम लोगों से कोई मिल करे, तो ये लोग जाना दिन है, तो ये लोग आइन लौटोका से, तो हम लोग के संगे आइलैंड देगा, तो हम लोग इनके संगे काम करते हैं, हम लोग भी संगे चलो ना, तो जल्दी जल्दी सब जगह जगह बँट जाए। Very important। जी, मैं, हमार नाम मोनिका है, हम लंबासा से है और हम आप लोग के बताता है कि TC यासा कैसे यहाँ पे डैमेज करिस है। TC यासा सुबह 10 बजे से लेके शाम 3 बजे तक थोड़ा रहा, उसके बाद में इतना जोर हो गया कि यहाँ के जितना घर के रूफ लोगन रहा उड़ाई दिस और समुंदर के पानी भी तो आई गया रहा। ऊपर से जितना बकरी लोगन रहा, सबके मार दिस और बोट लोगन, जितना समुंदर में बोट लोगन रहा, वो आई गया रहा हियाँ ऊपर। और तरकारी जितना रहा डैमेज कर दिस है और कितना जन के तो घर भी गिरा दिस है, नुकसान हो गए है। और इतना कड़ा और इतना गंभीर हवा रहा कि फर्स्ट टाइम हम अपन लाइफ में देखा है कि ई रकम से साइक्लोन है। और इतना भारी हवा रहा, हम लोग के घर उठा उठा के पटकत रहा। और साड़ी बांध बांध के हम रोका रहा। छोटा लड़का हमार साड़ी बांध के रात भर बैठा रहा, पकड़ पकड़ के रोकत रहा। इतना गंभीर हवा हम कभी नहीं देखा रहा। कितना साल से यहाँ रहता? हमार शादी भए 19 ईयर्स में हमार शादी भए, लगभग 22 ईयर्स, 23 ईयर्स हो गया हमार शादी, लेकिन ई रकम तूफान हम नहीं देखा रहा, ई रकम हवा पानी नहीं देखा रहा। कौन एरिया है? इला वुनिवुतु एरिया है। बहुत गंभीर रहा इधर। बहुत बैड है ना? तीन कोरो है, एक कोरो यहाँ काफी बैड है। एक कोना दी राइट है। हाँ, कोई कुछ है यहाँ पे? बिकॉज जैसे आइलैंड के हिस्से पे से जो खराब कोरो इधर लंबासा फेस करे। और जो इधर कोना में, इन्हें कुछ नहीं। बट इला विंस्टन से वर्स रहा कि ढेर जन बोले कि बोले खराब रहा। उधर तो बोले हम लोग बोले जैसे उधर ड्रेकेती साइड लेकुतु है ना, तो लोग बोले कि बोले 80 years old हो गया, आज तक मैं इस तूफान कभी देखा नहीं। तो एकदम पहले देखा। काफी देरी चला है। वही तो बोले काफी देरी ले हवा रहा ना। Maximum 7, 8 hours. हाँ। और ढेर देर से पानी, another 1 hour आता, नहीं रहता। हाँ। और ढेर देरी पानी में फंसा, तभी ढेर जन के बकरी, भेड़ा, ये देखिए, किसान के 70, 80 मर गए। कोई जन अपन घर छोड़ के चला गइन, तो लौट के इन सब बोले बकरी इन लोग के दुआ कर दे, वही से। पानी ना? I'm Praveen from Vunivutu. I'd like to thank the Fiji government for supporting us. They are the first one to come to our doorstep. Since most of the houses are blown, they are providing with foods and the necessary item they providing to us. We are thanking him for the efforts he is doing for the people of Fiji. हम लोग के दुआरी पे AG खैयूम आइस है इतना दूर से ना, हम लोग बहुत दूर पे रहते। आइस हम लोग के दुआरी पे, हम लोग के बड़ा खुशी की बात है ना। और पहला दफा तो हम लोग के दुआरी पे ऊ आइस है ना। तो कर्जा हो गया, LT पे। हम लोग खोज वोज के पैसा भरा फिर भी। ये $19,000 भरा हम लोग। हाँ, तो पैसा पे करा हम लोग, खोज वोज के हम लोग के मामा लोग पैसा भरी। ये कितना, ये सब के यहाँ? ना, ना, खाली हमारे। और $19,000 चार्ज किया? हाँ, 10,000 रहा फिर। करीब मेरे कार्ड पीट के। ओ। और कब भरा रहा $10,000? ये अभी कौन टाइम लोग भरा रहा? Oh, thank you. Going back how far? कब तक के है? ना? बहुत पीछे का ही है। अच्छा, आप हमें रतिराम कौन है? हमार फादर है, पास्ट father। अभी 6 महीना भए है फादर को पाए हुए। तो जोन टाइम ये 10,000 पे करे रहा, फादर के टाइम पे करे रहा? हाँ, फादर के टाइम पे। काहे अम्मा के भैया लोग ऑस्ट्रेलिया में तो रहे ना? जी। तो वो लोग मदद करे पैसा के लिए। जी। तो हम लोग भरी, तो कुछ हम लोग इधर करके भरा ना, तो वो बेच के। अच्छा। आपके लिए फोन है ना? अच्छा, अपन नाम और नंबर हमें देना। तब हम कोई लीगल एड से बताएगा कि आपने कॉल करो। तो उन लोग के ऑफिस में जाना। I'll note down the details. नंबर दे दो। तो हम, दे दो नंबर। तो लीगल एड में आपके जाके सब कागज पत्तर दिखाएंगे, ठीक है? हम लोग अरेंज कर देंगे। ठीक है। ठीक है? क्रिसमस के बाद जाना, है ना? ठीक है, हाँ। लोग शायद, हाँ, क्रिसमस वाला हफ्ता में नहीं जाना, उसके एक और हफ्ता में जाना। उनका लीगल एड में, मतलब, गए रही कागज लेके ना, तब तो, कब? लोग बताओ, बोले, हम लोग कुछ नहीं सके करे इसके ना। ये तो रॉन्ग। रॉन्ग। हम कब गए रहा? अभी एक टाइम हम लोग गए रहा, हम वो संगे गए रहा। हाँ, नहीं, हम बात करेंगे, डायरेक्टर लीगल एड से। हाँ। अभी तो आपको रिसीट, अगर लीज या नंबर है, हाँ। हाँ? फाइल रेफरेंस नंबर है, लीज अकाउंट नंबर है, तो आपके तो चाहिए लीज मिलो। हाँ, बोले, जब पूछो तो बोले, हेराई गए, TB से पूछी थी। नहीं तो लीज नहीं चाहिए हेराई। अगर हेराई भी, तो उन लोग की जिम्मेवारी है कि आपके एक दो कॉपी नवा वाला बनाए। हाँ, तो एक भैया बता रहा वहाँ पे, कितना पैसा बोले भरो? बोले, 7,000 बोले भरो, बोले, तो बोले, हम एकदम बप्पा रहा। तब 7,000 भरो, तब बोले हम तुम्हार नाम पे कर देगा, जैसे हस्बैंड के नाम पे, नहीं, कर देगा। नहीं। अभी दुई TLTB जन की चार्ज करिस FICAC। ऐसे घूसखोरी करे थे। अच्छा? अच्छा, अच्छा। तो हम जाके वो लीगल एड डायरेक्टर से बात करेंगे, तो बोलेगा कि आप लोग के फोन करो। राइट। तो लोग, राइट, आपसे टाइम अरेंज करिए, तब आप जाके देख लेना। राइट। ठीक है? राइट, राइट। बट हमें बताना कि का होए, वो हमें बताएगी, सॉरी, वो हमें बताएगी, हाँ, का होए। अच्छा, ये रॉन्ग बात है। बड़ी डरे रहना। अरे हाँ, ये तो कागज है, रखे रहेगा। अभी फिर हम के आज नहीं से पैसा फिर भरे के ना। हाँ। ब्लू वाला तो ऐसे, जी हाँ, तीरी के लगे। जी हाँ। उन लोग वहाँ कोई नहीं रहा, वो खाली कपड़ा फैला रहा। वो शायद तो लोग कहीं गए रहा होई। लोग के भी तो काफी रूफ फूट गए थे। सब, उसके दीवार भी उड़ गया, हमार दीवार बच गया। हमारे तो जनरल में इवन किचन के, घर के और टॉयलेट बाथरूम के सब उड़ गया। हाँ। तो हम किचन के टिन से जोड़ जोड़ के लाए कि खाली किचन रहिते हम लोग, ऊपर वहीं पर खाना बना के बस सो जाते हैं। और उन लोग के तो सब दीवार सब गिर गया। सब गिरा। कुछ एक रूम के बचा रहा, शायद वही रूम में लोग अभी है। हम लोग क्या रहा है, हाँ, शायद नहीं रहा वही। हाँ, हाँ। तो रात भर हम लोग जो दुख काटा है, 111 बकरी भी मर गए। क्योंकि वो जहाँ पर फ्लो में आप लोग गए रहा, तो फ्लो तक पानी रहा। तो हम लोग जब थोड़ा पानी खसका, तब जब जस्ती होए गा हवा, तो हम लोग औरत के छोड़का एक जो क्लास 1 में और लड़कवा थोड़ा लड़का हुआ है। तो उसके लेके हम लोग चैनसो, हम लोग के पास रात में फिर चैनसो से हम लोग पटरा काटा ऊपर। तो हम लोग रात भर पूरा फैमिली नीचे चला गए नीचे। फ्लोर में, underneath the house? तो वहाँ हम वैसे रहता घर हम लोग, आप लोग को दिखाता कितने काट के, तो हम लोग सब कोई नीचे चला गए। औरत के लेके, फिर एक लड़की प्रेग्नेंट रहा, वो के हम लोग ले चला गए, पता ना, नीचे चल दिया हम लोग। तो हम लोग लगभग 11 बजे रात से हम लोग 4 बजे सवेरे तक वहाँ रहा। उसके बाद में थोड़ा जब हवा पटा तो हम लोग फिर ऊपर आया। सवेरे देखा, उठ के तो देखा कुछ नहीं। तो हम लोग को एरिया है ना। अच्छा, कुछ चीज़ लाए हैं हम लोग, ये आपको टॉपिक वगैरह। अगर आप, आपके जो नेबर है, उसको दे देंगे। हम देगा, हमारे तो पड़ोसी है, हाँ। देगा नहीं, ये हम दे देगा, हाँ, मदद कर देगा। अच्छा। बहुत बहुत शुक्रिया जो आप लोग वहाँ तक आए, हम लोग घर तक आए आज। हम लोग के उधर भी कोई गए नहीं रहा ना? ना, ना, कोई नहीं आया। उसे एडवाइजरी काउंसिल हम लोग के आइस रहा, और एडवाइजरी काउंसिल हम लोग के रास्ते पे से फोटो उतार के चल दिस रहा, घर नहीं आइस रहा। तो उसके फिर हम कंप्लेन करा, हम बोला तुम आता करे, जैसे हम लोग बताता, हम लोग कौन कौन उड़ा है ना, और फिर से खाना पानी प्रॉब्लम, तो फिर नहीं आइस। नहीं, जैसे उधर लेकुतु साइड वगैरह है, जी, वहाँ पर ये सब इलाका में जिन जिन तूफान आइस है, जी। सबके घर गए। हाँ, ये ना? एरिया में जैसे चुन चुन के गए ना? ना, हमने सोचा कि वही रूट पकड़े इसकी कैसे, हाँ, कि वहाँ से जाए कि हम लोग को ज़्यादा मुसीबत कर देने इसके जाने कैसे। हाँ, because अभी हम लोग आप लोग घर से आगे गया, जो जगह कौन सी नर्सिंग स्टेशन है, जी, तो वहाँ पर सब घर रहे, देखा जो ना पूछा, तो दो ही घर, एक तो कंप्लीटली चला गया। जी। But और सब बगल में राइट रहा। देखो, ऐसे उबला से रूट पकड़ के, पता नहीं कैसे, तो भगवान की महिमा ना। हाँ, हाँ। कैसे भाई, कैसे नहीं उसको जानो ना। हम लोग तो जानो, जान बच गई उतने बहुत। आपके ख्याल में ऐसे तूफान पहले? ना, ना, कितने? हमार लगभग 65 ईयर्स हो गए। जी। आज तक ये तूफान हम कभी नहीं देखा। हाँ। आइस, बहुत बाढ़ आइस है, तूफान आइस है, but ऐसन बाढ़ कभी नहीं देखा। पहला बार, 65 ईयर्स। बाढ़ भी है रहा ना? बाढ़ आ रहा, हमारा फ्लो दम छुअत रहा, हम सोचा घर में नहीं आ जाए ना। But थोड़ा देर बाद लगभग 9 ओ क्लॉक से ज्वार उतरा है, हाफ पास्ट 9 से गुजरा। तो हम लोग कौन जगह वही फ्लो काट के नीचे चल दिया। तो ऊपर तो रूफ उड़ गया ना, तो हम लोग कौन जगह सही कोई ना, तो लड़कन के लेके हम लोग नीचे चल दिया, ताकि बच तो जाएगा। हम चल गया। तो लकी पानी उतर गया, नहीं तो पानी, जी हाँ, उतर तो नीचे उतरते तो हाल हो तो जाता। सवेरे उठ के देखा, हम लोग के 11 बकरी, हम लोग के अंगना में पड़ा हमारा। बहुत दुख आता है यार। अच्छा, कहाँ करके ऊपर अभी वो Minister of Agriculture जी। एक पैकेज वर्कआउट करे, जी। अनाउंस करे, तो फिर कुछ मदद, जी, दी, तो वो, जी, टाइप से सहारा है ना? जी हाँ। अच्छा। Thank you. OK. ये टॉर्च ऐसे है? क्या, क्या? ये सोलर से है? ये खोल दो। लैंटर्न है? जी, अब तो ये रखी, यूज़ करेंगे थोड़ी। You don't have solar. Was there, but destroyed. Yeah, but it's low. Like a picture.